Dan lontan, té pa konpliké. Retourn an arièr, sé in afèr ke nou gingn pi fèr. Lévolision. Mé sa i égzis parske in shantèr san mizisien, li lé pa la, li, hein. Ah, ben oui, ouais, ouais, ouais. Lavé Elvis té la. Lou Malassou. Malassou. Voilà, qui veut dire sale voleur, hein. Voilà. Moin... Ala hé, lou ti valé mi tiana koué. Lèv ata mi tieke mi tsaray. Shant la, sa mèm, lé konm in médikaman, an fèt. Lé konm in kasé mal de tèt. Ouais, ouais. Ou boir in kasé mal de tèt pou, mé pa kasé mal de tèt. Ben, kan ou shant la, ben, lé parèy. An fèt, pou moin pèrsonèlman, kan moin néna bann ti traka, bann zafèr konmsa, ben, mi préfèr shanté, ben, i libèr amoin, an fèt. Ah. Ou éklèrsi nout kèr, anou dansé, sé gala i fé nou bonèr. Li kas, li kas. Li kas. Ben, fé mizik, li kas. É li pous mèm défoi, hein ? Li pous mèm. Hein. Li pous laba, de rien di. Ah, ouais, ouais. Kan li pous dan la tèt laba, li pous ziska anba isi. Li pous désandan. Hein. Si in zour nou lé anlèr, romèrsi Bondié pou nout ti bonèr. Kozman dan mon zorèy. Ti la kozman dan mon zorèy. Ti lèv ti min ta moin anlèr. Ti rézone dan mon pié d'kèr. Soi de lamour lé konpri, ou soi de lamour lé pa konpri. Ah ouais. Souvan, i pé arivé ke lamour lé pa konpri. É la, vien in mové lang, vien in ta zafèr. Ah, dakor, dakor. Moin, pou... Oh oui, vien, nou van mont nou ménaz. Avia, kazamia, fafano. Oh oui, vien, vien, mon zoli gaté. Au début, j'étais choriste de divers groupes. J'ai commencé au 99. Oui. Mais en tant que Licentia, c'était en 2004. Ti kaz anpay, nou aprann kréol pou in vay. É apré, fo pa oublié, Luciano, ke seré Sens Unique si nou lavé poin Luciano avèk nou, hein ? Parske ou lé kan mèm atipik, ou fé parti de sé rar artis. Konm i di, rar artis la, mi vé pa vant aou, parske mi vé pa linprésion ke out shovi sa anfl in ti pé, nou la, hein, ou la, hein, é sé ke ou fé parti de sé rar artis ki ariv a shanté é fé de la bas an mèm tan. Lé tré rar, sa, parske... Domoun i kri amoin la kaz a de mèm promié gardé. Mon téléfone i sone dan la kaz, ti bès ton télé pou ékouté. Morso la lé pou toi, voizin, na lontan té la pou rodé. Sé pou dir ke, ah, défoi, toultan, i yèm bien narg amoin si lé moin de 20 an, lé moin de 20 an, ben la, mi di, lé pli de 20 an. Voilà, voilà. Lé bon, hein, ou na rézon, ou na rézon. Shakinn son tour. Shakinn son zafèr. Avèk sé trik la. Bon. É ben, Miana, an tou ka, nou lé kontan d'avoir aou avèk nou zordi dan sèt émision Koz pou nou la, sur les plateaux de Kanal Austral isi mèm, hein. C'est un vrai plaisir pour moi d'être là. É fé de la mizik an live konmsa, dirèkteman, hein, y a pas de tricherie, y a pas de machin. Non, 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 non. Isi, i shant vréman. On est spontané. I shant pou de vré, la. Ah non. Voilà. Ouais, si la tronpé, la tronpé, si la fé in fos not, voilà, i rokomans. Voilà. Lot la pran son banzo, lot la pran son gitar. Moin la shanté, moin la shanté Alon dansé Zinèt. Promié morso, sa ? Eh ben, Alon dansé Zinèt, lé konm in bèl poupèt. Eh ben, voilà, sété shant sa èk zot. Eh ben, apré sa, moin la gingn kouraz pou fé in not. Oui, oui. Nou néna La Rényon, nou néna la rout an korniz, é nou roul dan nout loto, sé si la rout an korniz. Ben, pa fine ariv in moman ou mi vé lès la plas osi ozot. Oui, oui, oui. C'est-à-dire, donc, mais seulement tout en restant dans la musique. Oui, oui. Sé konm in zouèr football, kan i ariv in sèrtin az, i arèt. Banané, vin arivé, banané, vin arivé, banané, vin ariv ankor. Anya fauri neni, anya fauri papa, paniri suki zandi. Simana timu, fama tiarovo. Ouais. D'accord, alors, ok. En tout cas, merci beaucoup. Saya, S A Y A, Saya. Voilà. Donc, si on veut te retrouver, on peut te retrouver aussi sur Internet, Saya.